Sèm arribats atí sul derrocadís de vièlhses ostaus d'Isagueta. Cau sabeire que dins lo temps, davant lo barratge, atí i aviá cinc ostaus qu'an estat neats. E alèra, quand lo barratge arribèt, e ben, aquestes ostaus sièron derrocats. E puèi lo monde, e ben, que sièron lotjats dins les vilatges a costat, o alèra dins lo vilatge, maites, un autre ostau qu'èra abitat, e puèi les proprietaris partièron, perque lor avián pres del terren, e puèi qu'èra pas plus viable, alèra partièron. E mos parents prenguèron aquel ostal qu'i a al debut del vilatge, alai. Qu'èra en 1950, davant 1950, que en 1950 lo barratge es estat metut en aiga, quoi. Tot aquel monde, bon, e ben, se tornèron remetre dins lo país, o partièron un mocin pus luònh, enfin, ja sètz un ostau d'expropriat. De qué lor disián al monde que son estats expropriats per... E ben, lo monde lor disián, perque lo monde èra pas content, per dire, quand vos prenon l'ostau, tot, e, bon, meton que vos tornèsson lotjar, bon, d'acòrd. Mès lo monde èra pas content de tot, e alèra lor dièron atau, sortián de la guèrra, lor dièron: vos cau far quauquarren per la França, perque la França, ben, sortir de la guèrra, la França es paure, e cau tornar far d'electricitat per tornar remontar l'economia del país. E donèron las tèrras, donèron tot, e ben, per la França. E puèi, cau dire que davant lo barratge, i aviá el Truèire, tot aquò, qu'èra polit, tot, e puèi lo monde, la pesca, tot aquò, i aviá bèlcòp de trucha. E mème les anciens disián qu'amont, al Lucador, amont, i aviá lo molin del Paucon, qu'apelavan. E atí, i aviá la peissièira, e quand las trochas i arribavan, vesián pas solament les galets del fons, tot aquò èra negre de trochas. E puèi lo monde a l'esparvièr, tot aquò, e ben, lo monde se noiriá bèlcòp de peisson, e quand lo barratge montèt, après tot aquò, aquò es una vida que sièt acabada. E puèi cau sabeire que lo vilatge, aicí, e ben, en 1920, e ben, quauqu'uns avián quand mème quauque sòu, perque amb la frucha, tot aquò, èra pas quand mème, i aviá de las familhas qui avián quauque sòu, e puèi, n'i a que se dièron: mès nos caldriá quand mème un mocin d'esclaire lo ser, e n'i a un que, un mocin pus desgordit que les autres, benlèu, dièt coma aquò, me dièt: mès quò se poiriá trobar, cau cercar una dinamò, e far una pichòta centrala, e far una centrala, alai, al riu. E puèi montèron aquò d'aquí, puèi menèron l'esclaire al vilatge, e n'i aviá pas que tres o quatre que participièron en aquò, e puèi plantèron les piquets atí, les potèus, amb des isolaturs, les isolaturs les avián fachs amb de cuol de botilha. E alèra, tot aquò èra alimentat, mès a l'epòca, l'electricitat, una ampola de 25 dins l'ostau, de sas, èra pas mau, ne'n caliá pas demandar gaire. Puèi la guèrra de 39 arribèt. E alèra, per crompar de la sulfata per las vinhas, caliá aver del cuire. E alèra, quand anava veire lo quincalhièr, caliá donar de cuire en escambi. E alèra, de qué far? Arranquèron tot lo cuire qu'i aviá, le fièu, tot, per crompar del cuire, de la sulfata de cuire, per sulfatar la vinha. Aquò es quicòm uèi que, ben, aquò que l'an uèi, lo monde, ben, farián pas jamai aquò d'aquí. Mès uèi parlan de privacion, parlan del qual lo governament ditz que va mancar d'electricitat, que va mancar tot un tas de causas, mès lo monde dins las campanhas èra acostumat a aquelas privacions. E voilà. Fa que agèron pas pus lo lum. E après, agèron pas pus lo lum. E après la guèrra, bon, e ben, tornèron montar aquò d'aquí tant bien que mau, puèi après l'electricitat arribèt. E quò èra quand mème un autre... E aquel afar de lum èra pas que per lo vilatge d'Isagueta? Ouais, e pas que quauques qu'avián cotizat per montar aquela installacion.